Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aso di sisi ni dana angene bambo nga balu bamana tombuna kena ngamle dana nga abo aba da ngana ma binjeli ma ama ngarke kindi zukucho. Kilaga sidi maana si nyido. Ngana, a bo bo kuga bo yuzina. Nga binjili nge. Nga binjili nge. Mina de at shokala chiko nge. Baka kinka ba maana ningene. Ningene ga nyanya nyede wandi. Benda dana ningene. Ni. Na gabando bizanda. Ni mina, donc tetombule, comment sondo me ijar mi de, ila aimé, to like wa, mida lana, baka dodo, ima mi de commentaire wa, to comment, to comment ma to le, baka dodo, ijar mi de, ila mi de abonné, to subscribe, to na bulu. Iso sina da, Iso pa da bulu mi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.